Закӏгьи хӏумцара хӏалаца. Салам рытх. Салам алейкум. Чайруз, саргьи Фуадия, Кендирлик, сауа. Шваш пост, шваш акаш, бзи ума? Артква бзи ума, бзи швбума? Щта. Ари запш кыт, Рамазан, ужвы хӏаталуа? Ари Байындыр Хуюк. Хуюк акӏвма ауи? Hüyük. Eski ахьызла Hüyük. Ауи дына? Фуат Октай. Ахъада, йхъада, йкыт убара. Эрдоган йымщтахьла йгӏайуа. Эрдоган йымщтахьла йгӏайуа йкыт убара. Ауи йшпакӏву урышвла вице-президент? Урышвла ухӏварыквын премьер-министр дгӏауа йакӏвпӏ. Второе лицо после президента. Лавров. По-моему, Лавров иностранных дел. Да, да, Лавров. Ари кидау, короче, второе лицо Турции. Абар Юсуф йтызыбынс. Амгӏваква пшдзата йырчпатӏ решата. Ауи кыт хӏнавсрагьи закӏгьи гьаъахым. Амгӏваква йалгитӏ, да? Щта, араса гьаъахым. Араса гьбзим. Амгӏваква араъа йырчпатӏ. Плиткагьи йырчпатӏ абани акыт шабгу. Ауи ацӏыхъвангьи дангӏайра швабыжта йдрыцкьахитӏ. Кӏазкӏазуа йырчпитӏ зымгӏва. Дангӏамиуа ауаса йгӏанырыжьитӏ. Артква йырчӏвуз абзи. Щта, щта, йызбатӏ, ауи дангӏайуа Чакьырьагьи хагьи кӏазкӏазуа йырчпитӏ щта.